Tini khe nokha sal 18, dusa, Budbar se. Khe tini yo khe Sunday school tangsramo wainoi ma. Building. Committee rao tangkau lai tong ou. Bo khe chini head. Jema suh samchumo rao de tong. Ok, joto ada bu phaimai yo, ada bu phaimai ya, je phainaima. Bo se tangpai tong ou taoh. Ada bu bini ta tai ongmo bai, chongmo dei khe tangkau lai mai ya, ong ye tong ou. Khe boro wo chini mondoli houhgra rao no le nung brekhe brao ni tuimungma, brao ni tuithemungma rao le brekhe ma tong? Kaham ham de, hamya de? Chini tuithe nai rao pho khe jan jan ni kamo thangpai tong, boro wo le brao khe besi ba wo phaisa mai ya ong lai pai tong ou. Ada bu tui khau bai ma la nai la pai phi tong. Tui pho ma nung phi ya. Khe chini lugo proja rao le brekhe? Chini lugo proja rao pho no khakchang ye tangpai tong ou. Tini le khrouh suh kalai ja? Tini le nao tangnai. Sa wo le khrouh douh khrouh sni kalai phi ou. Tini ni samung le tma tma khlai? Tini samung khe sora so ye, abo phaohthai nang phi ha. Chini siya ni ma khe phaohthai rilai pai tong ou. Sor so ye, abo sor. Abo ba beam de, linton de? Beam. Boro khe skor rao sui lai pai tong ou. Bo chini leader se. Taklai le Sunday school le tangsi ya ma se, tini le brekhe ba. Chini bru rao khe saphi ou. Buktui mtai ba bengkhlai ti ha ta. Chini tualupa. Welcome khe ma se. Betha bung brouh srang se, semai yo khe huba haba khe tongmi bung asuh start sing phai ya. Arphuh taklai le huba bu kroi phikha khe. Taklai le kaham khe tang choung tong no sa le sa tong. Jang khe, chini kuare nouh ni chukida. Bo chung tang brouhmo jouh phai ou, bung betha brouh srang se. Khe mistri pho mistri se bung. Khe khathoinai mthoh pho bari brouh joimo brouh se. Ajang khe chini Sunday school master se. Akhe tabo kongma deng ha. Tini yo khe chung asuh brouh srao le mai ya, tma sing khe building dei khe ye chung tang samo khe le ba wo. Ongphi pho. Chung siya naima le, je building committee mai sinai rao le chung ya sla phuh le chung phai ye tanglai mai khe ham nai. Ebo no, sob sob ni le chung sla ya, salboi le chung sla ya arphuh. Chung sla ye tangmani mani ba wo le, somoi rao pho chung sala khe chimai nai nang ou. Ong ya chung khe chini Sunday school hall chung pai ri lamai nai ya. Bono, sama sao khe taklai si yo brekhe chini Sunday school sahka dalai rao le rimai thok se ma tong. Ake sahka dalai, tang samo khe sahka dalai le rimai ma tong, taklai si yo. Bo ma sa, ino, rimai ma tonglai tong ou. Khe je pho, tre, je tangpai ya han de no le, ar de, je nung sa pho le phai tong, brekhe ni tongmungma rao le. Ake je sa khe bini sa khe, phainai tong tong ou. Khakchang ha, nung sa kha wo.